Akari ba kuuma wodine ya Mbeu ni bachumiritie na kuuga mwankira thaa iji batirona MCA wao uria ukwirikana nari ngarine iria yagwatire mutino jwa barabara. MCA baria bakugwata mbaru ngavana Kawira Mwangaza na baikitwe ntere cia Maasai Mara. Nandi akari baba bariuga kinya batamwona kiri ikaro bia mwingi biria birethiritwe bikithithika ntuku ya igoro, bakimuria nandi achumirie nikenda kinya we ethirwa akiaririria murungamo jwawe. Mukiri Mithika ni agutumenyithia cio. Akari ba Kibuline wandine Mbeu Tigania West bamakirite MCA wao John Muguna Original, bakiuga naithirite aibaritira ngui kinya mbere ya thurwa, indi kuuma ikwambiriria wonka nabauririte bunene. MCA wetu twari anwe boya sana riria akiya gwita wonka, lakini kuuma ikwambiriria wonka, naurite. Aria twagirite kinya tundarasa nara na nara na kwathuka itura. Lakini kuuma ni ekwambiria wonka tutamenya githaka aronkereria ari na rwamba, kana ni iria rikari aronkere. Kamiunda yetu irathamire yeta Mbeu, yeta Nairobi na arakwaya na fertilizer. Kana ikatathiria wonka, mheshimiwa amurikiria, ngavana wetu amurikirie atuculikira na mbura kitite kuthira. Twikirue ngari ikugwa, na mwakilishi o mwanganthi uria witwa Njuki, na arauga we ngari niwe taari kuo. Kuu bau tugikua guo untu wetu tukwirwa na ara side ya ngavana, na uti mwene twina ukua nontu muntu twendete, na turetere we tumenye tumwone aki tumenye ethia na ringi, kaethia ati ringi, kaethia ina aria turi ina ari. Omba kwitha na wira na ngari iu aya mukamatite, ende tukiuga na onka, akethia uti onka, itu tutigwe gavana na twire na araria na tucokerie MCA. Ukethia na arari ajaline, itu ikororo mono tutiumwona, kanya twikwa akiaria, na obwo mbethirwa itumwetererete nau, na tutiumwona, indi tutimethira inau ari, itukwendea yatona nchia twina ururu nkorone cietu, tukiura kiina ari, na tutiumwona. No tu e nau ki mama, kwatwika ati no na atikwaria. Ikaringirwe, twite twamwaririe, ndu itiga tukuromba Murungu ethira aringi, tumurombera Murungu ethira utibwagarire, yatutirimi tumwendete. Mheshimiwa Ngavana namurukirire atutethia na buria bangi tukona betethua. Nkuruki bonanitie kuria kwanirwa kwao ni MCA Original kuria oikinyithia kiathoni kia kuthurania uge bwa mwingi ntere cia kirindine ntuku ya iguru, bakiuga ibarerigirite omwona kinya akigwata Gavana Kawira Mwangaza mbaru. Tureonere ma MCA yangi yonthe yonthe, lakini MCA wetu tamwona no, tukauria mukai, kategina, kaina ithi. Nontu atiromiria kuya kia kaji bawe, baba bamwere kura. Itwamwere kura roho safi, ibua antu betu. Twamwere kura roho safi, tukiuga buru atutethia, lakini kuuma arerwa na kwanjira na wonka. Tururia ka aretire gwonka, aulila no, ka aretire gonka mpempe ciaura, kai mantu jae kuya jari au, buru na twire uma, kana kainyiriritwe ingabana atia? Twi umone itari nene, itumucuite nuntu riria twamwete kura cietu ikenda twetha twina mathina yetu, tweta twamwona. Thaa ii tumuitai, yeoro irari ntuku e maoni yetu, ituretire obisine uru na aria turethetie kirindine, twamwachia na iturekirwe turingikite sana nuntu bwa mheshimiwa wetu tutiumwona uria atutongoretie ndene Mbeu wandi. MCA bangi barari no, lakini turari twi, tukaiua na nkia, tutina MCA ututhetera. Itu MCA etu, iu nau, itukwendete, ira mama etha akurukirire kagwete nau Maasai Mara ri, akurukirire uyu turutire nguo itukwitaji. Kinya the side ya ngabana na abati kuya akauga we no support ngabana, kainya thina arari na abati kuya atwira we na side irari, na atuthikira. Undi no twina ukua ndene Mbeu nontu uma atirari o ndene Tigania West yonthe, MCA bonthe barari o na we atirari o, kuu twina ukua. Riu iromba riao ki Gavana Kawira Mwangaza. Mheshimiwa wetu Kawira Mwangaza, akia kwithira nwetire wonkia mheshimiwa wetu wa Mbeu wandi. Na murekerie the atathiria wonke yailia antu ba Mbeu. Itumwendete mono, kwetijwe kinene narukirie MCA wetu, atubwithirie ngui iria aturutaira kinya mbere tumuthura. Twamuthurire na urumwe na tumwendete, na twisi muriti ngui. Wandi ingi ibakwawa fertilizer na mbeu, lakini batwi twingwa natwi na tukiririte na keterete into biithukira mundene, inya twingwa na bangi bakwawa. Kui kumuthaitha na mheshimiwa kinya the anagonka na akaonka buru aurira nyonto nene aye tu atwairie inya twingwa, akea kukira matu garaka tutina MCA inya twingwa. Tukwenda mantu amaingi atwirite iyo atubithire tumuthura. Nandi na barabara ci nawe tuciongwa, ibarabara ii ciongwa tutikona witirira irui. Ena andu kumea neta ari munya atirima mitaro akambia kuinga inga we. Tukwa mheshimiwa neye nontu ena inya itona inya ibaronya bia utila njirene tukona mbeca. Tucokerue MCA wetu, nontu itwamwendete, twamweterete na heshima rinene, ingi kenda tumba kwona fertilizer na mbeu, lakini mwanka thaina turirite, itukuria ngabana ake akwithirwa akimenya na arari, na batu turekeretie we, akomba kwija atutethia. Na ntumwa ki mwana wao. Reka kuinaina wicikiritie ki ngavana. Iyu turitire nguo ya buria twakwete kura nuntu twakwere na tura ngavana. Eka witaa ki ngavana ria kanyene gaku karia Murungu akwere kura. Twimwira neeye, biria baatwi tumwere kura, ti ngavana amwere kura cietu. Neeye baatwi kinya ngavana aria akathonoka, baatwi twinwe mathaa 24. Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Mukiri wa Mithika.